Sengolo e Nzambi, a mole ndjala l'asami. E kila mi e Nzambi, a zaka tomeni. Ya makanda vulu ojonga, e nyala wibula. Anyo keti milemba. Nzambi kotoma utulu kiatanyana ninu zuwa me. Kotoma utulu ajada delandi. Shame mege mukuma o Yesu. L'ote wa kuma mi zola tuna emo. Ana toto shola ka o shola mi. Ana toto shola ka o shola mone. Haleluya. Ondjelo wa kudu amboholo l'asami. Ondjelo wa kudu amboholo. Amboholo, amboholo mete. Akele kole koko wakawosha Jésus. Atungola ne koko wakandawosha. Dando siki kelo tumula kandawosha. Kunyu ano shola. Kunyu anani. Kunyu ano shola. Ana toto shola ka shola mi. Ana toto ena ka ena mi. Haleluya. Atondo ka me musambo amone. Ibi le kolo kono. Le kolo kono mo timi dageme. Maka maka sola la Israele. Makana tumi dui. Chale bala mala kiwiti. Ate paka esamanya le. Ate paka esamanya. Israele ate mako kenya la mi. Bala mama kana zipona kade. Basomba kawayayaka. Papa Nzambi mina vulumu makana oyo ondjelo wa lofimbo. Ondjelo makana wangamila. Ona makanda yayaka. Ona beja wa shololo ngotana kondjelo mada lofimbo. Ona makana kusa makusa. Bala mambo sa lofimbo kotate dia mbokomola. Bala mambo sa lofimbo kotate michecha. Ona makandawotela ate. Ena ya pala komola, ena ya pala komola kumemi. Meme na ki kambo, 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 tembela ntondo. Otola yo kasa kasa, k'ondjelo mbokomola. Haleluya. Nela yo kasa kasa, k'ondjelo bu sukola. Nzambi la nonga bakamande. Lola longa l'Israele. Lola longa lakiwo. Akatome Moize oko ondjelo akiwo. Wakawatatshoka. Chale Farao dande machungo. Moize olo kende la nango. Wakawatatshoka. Ndjale kabila kabika mana la ntondo. Pome ndalo kongo awo. Olembelembe wa Farao la ya wayele. Koko la ntondo kakiwo. Ndjale kabila kabika mala ntondo. Israele olela eya o amanga. Makawalelele Moize. Fati mozo tumuli papagae. Mose makana kombola ate. Hayila toyalaka we makokane. Nzambi kele we makokane. Wese Gideona e we makokane. Shezi makandawotela ate Mose. We Mose, okake woma. Ate Victor Kayela. Elelo nyala ena. Papa tanga bilulu nyala mi. Ate kimila tanga aye na wolo wami. Komola tanga aye na wolo wami. Kete dimi Nzambi kotshi. Sheka yoteketaka kedenge koka woma. Wembi tadi kambo kedenge ko kila. Haleluya. Billy Paul Osango. Koko longa esela. Ele ondjelo wakiso na? Branham nde mbele ondjelo wakiso. Wakatondja Nzambi wa lo tena kakiso. Wakatome Nzambi wa lo tena kakiso me. Lo tena diakiso. Longolo kakiso ka l'asami. Ele ondjelo wakiso na? Évêque William Otoko na Bitabe. Pasteur Gédéon nde mbele ondjelo wakiso. Wakatome Nzambi wa lo tena diakiso. Gédéon Ohambe. Wakandawotela ate Gideona, tokake woma. Dimi Nzambi le kolo kongo wae. Sheka yoteketa kete dimi Nzambi kotshi. Wembi tadi kambo kedenge ko kila. Wembi tadi kambo kedenge ko. Mashamu Koyi Okitenga. Okaye woma, Gideona. Wemanila minyo k'ondjelo ke malela. Pasteur Michel na Owala. Okake woma. Ulolo wakawakokeleka. Vatende akele ko kipaka we kokele kola. Mukanda waka wa Emerase singana. Osango. Vatende hena kolo paka we kotshungola. Pasteur David Mwemwe Osango. Iwala daka wa kokeleka. Vatende hachuka makipaka we konja diwala. Ekoma kaka wa kosinyese. Vatende ota kipaka we konjona. Hmm, teka Zambi te kola koka. Zambi teka, Zambi te kola onjelo. Évêque John Lokanga na Ngabo. Ade Benoît Koto. Sote kola, Zambi te kola koka. Ade Albert. Lokesola. Vatende ha kono kipaka woso. Prophète pasteur Jean Omadi Mbala. Okaya wo Na Mwene-Ditu. Otone ya ka kene kelo tone. Hmm. Meno kanu wa mana wo. Utunu sula ka wa sula mone. Okotere, dona muya. Onjela kudwe, dona muya. Ayanga saga. Hmm. Odaga sina. Yaka yoko no fele. Yaka yoko no, kono, kono. Hmm. Show agogo. Prophète Georges Jafar na Brazzaville. Évêque Georges Senga. Évêque William Otoko na Bitabe. Évêque Zoé na Matadi. Évêque Zoé Etambila na Lubumbashi. Évêque Georges Ohambe. Okaya wa mana wo. Onela yo kasa kasa konjelo me malela. Duhoda panganga lo sangone ko wondando. Junior Solo. Moïse Sete. Latwela ka Zambi ka Branham, Zambi ka pasteur Gédéon. wa mamba. Anyo Chokole. wa mboyo ndanda doda mundanda. Ane wa mbuyu ndanda kita miweso. Doda panganga lo sangone. Toyanga keza monogo. Okaya wa mana wo. Sœur Thérèse Lokoso. Kene kelele so. Otone yaka kene kelele so. Frère Peko, c'est PK. Okake wa mame. Sambi ako kimani ya leli muwata ya kambi. O wala matuni wa kiso. Atanyala le ngondo lote wa kimina. Atayala lingundu lo tela kiso. Nya Yesu e Satana le ombo. Nyo Elo la boyo tela, elo sa ze fɛ. Jete ola wa. Ngolo toka ke woma. Lote ka zami te kola koka. Sapi olongo ye kole so. Pasteur Richard e Luanda. Onjela kutu tambolenja tambo ko kalo ya Lusaka. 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 Yeah, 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 yeah. Etombo kangolo wolo eko. Bana welele lando. Enda nyoye. Ezambi ka kisolo kalo la mama. Beka di kamo konde ko chungola. Zambi seno yaka. Oya di chunguke. Ezambi ka jede okono yaka. Hmm. Aduhoda pangangalo sangone. Pierre ya mona tatale. Pasteur Joseph, évêque de Luanda. Prophète Shadrach. Pasteur Stéphane Okola na Muanda. Pasteur Zoé na Lubumbashi. Pasteur Patron na Mbuji-Mayi. Pasteur Dieudonné Omeshango. Président de soutien Georges. Pasteur Sylvain Omba na Kaluka. Pasteur